M ba, a tere a fo la karandennu ɲe ko, nafolotii do tere ye, nafolo kunnasila tere men bolo. Kunnasila wo jarakira a ɲana ko wo ye a la nafolo tiɲena. Wo do, a ka a kili ka a fo a ɲe ko, n ye mun ne menna i la ko do ten? I bara fen-fen ke n na nafolo la, i ye wo bee dante n ɲana. Baa, i te kela n na kunnasila di mutun. Kunnasila ka a fo a yere kono ko, n ye mun ke sa? N na faamaa bara nafolo kunnasi baara bo n bolo. Denka sen fanka te n na, n don ye maloyala tarali la. M ba, m bara a loŋ n ka kaŋ ka meŋ ke sa. Kunnasi baara wo ba bo n bolo, kosa moolu di n domina koɲuma, m ba wa alu bara. Wo do, a wulida ka a la faamaa la julumantiilu bee laden. A ka a fo moo folo ye ko, n na faamaa la jeli le ye i la? Wo ka a jaabi ko, tulu fii 100. A ka a fo wo ɲe ko, i sii joona ka i la julu sebe yelema ka a ke fii 50 di. A ka a fo dogbere ɲe ko, i le, jeli le i la? Wo ka a jaabi ko, sumankise boro 100. A ka a fo wo ɲe ko, i ye i la julu sebe yelema ka a ke boro 80 di. Wo do, faamaa ka kunnasi telenbali tando. Baa, a bara hankilimaya ke. Baa, bi dennu kusan ɲoo mina la kiyaa la ka tami yelen dennu kaŋ. N di a fo alu ɲe ko, ni telenbaliya nafolo keda alu bolo, alu ye terilu ɲini a la, kosa a ba baŋ alu di domina ɲenamaya banbali do. Moo meŋ ba ke landayamoo di ko doomaniŋ do, wo di ke landayamoo di ko baa fanaa do. Moo meŋ telenneŋ te ko doomaniŋ do, wo te se telenna ko baa fanaa do. Wo do, niŋ moo meŋ ma ke landaya baa di telenbaliya nafolo do, jon di nafolo yere yere karifa wo la? Niŋ alu ma landaya ke moo gbere nafolo do, jon di i taa di i ma wo do? Joŋ si te se kela faamaa fila la joŋ di. Baa, joŋ di do koŋ ka do kani, wala a di a sebe doŋ keleŋ na ka a to keleŋ mabila. I te se Alla bato la ka nafolo fanaa bato. M ba, wodi dumaŋ Farisi mennu ɲe, wolu ka wo meŋ ka a mayele. A ka a fo wolu ɲe ko, alu ye moolu le di mennu ye alu yere lasereyala moolu ɲena, koni Alla ka alu miiriya loŋ. Baa, ko meŋ duma moolu ɲe, wo le gboma Alla ɲe. Sariya ni kelaalu tere ye, yani Yaayaa ye na. Kabi waati wo, Alla la mansaya ko kibaaru ɲumaa ye lasela, bee ye donna a do fanka la. Koni, a nooma sankolo ni dukolo ma ka tunu ka tami tonde keleŋ bo di sariya la. Moo-wo-moo ba a musoo bila ka dogbere fudu, wo bara ɲaamooyaa ke. Moo-wo-moo ba musoo fudusaaneŋ taa, wo bara ɲaamooyaa ke.